I'otarai da'a, ofeta ba da'a, da'a nifotöi behu Duada Tohulu. Hulu Börö Danö. Anak pertama. Anak pertama, ono sia'a khö Duada Hia. Nifotöi Hulu Börö Danö. Ya'e göi föna gawinania, si so ba danö nomöi. Da'a föna. Khönia nasa da'a föna. Da'a irugi khö Hulu nomöi, ya. Ini adalah anak kedua dari Tuada Hia. Ya, behu Mölö yang pindah ke Teluk Dalam. Behu ini tiga buah, satu, dua, tiga. Ya. Anak kedua dari Tuada Hia. Sebagai asal usul kakek orang Nias yang ada di Börönadu. Jadi termasuk kakak, ya. Marga apa, Kakak? Marga Fau. Marga Fau. Fau ini keturunan dari Mölö. Ya, ini tanda pengenal sebagai Tua Mölö. Ini adalah behu marga Giawa. Anak keempat dari keturunan Tuada Hia. Ini behunya sampai kemari. Di sini. Ya, irugi da'a khönia. Da'a behu Giawa. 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 Duada Giawa. Behu Duada Sadawa. Anak ketiga. Ya. Anak ketiga, anak kakek Tuada Hia. Ini behunya. Ya. Da'a anak keempat. Da'a behu Duada Waruwu, Faruwu. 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 Da'a föna gawinania. Ya. Dulu ada tengkorak, ada tengkorak di dalam itu sebagai högö Duada Faruwu ada di dalam itu dulu. Ini behu nono Duada Hia nomor önö. Da'a sotöinia adalah Telaumbanua. Oh, oke. Ya. Si fida tarai Gomo, lumalö ba Dudu Baho, feta ba Gusto. Oh. Da'a nifotöi behu. Ini, Pak. Da'a irugi da'a. Da'a behu Zebua. Ono nomoro fitu. Nomor tujuh. Nomoro fitu khö Duada Hia. Ya. Perpindahan da'a, fida ba Nurahili, ba zi falagu ade to ba Detehösi, aboto ba da'ö, lumalö si to ba zi dua öri, aefa ba zi dua öri, lumalö yöu ba Dumöri, ba Gusto. Da'ö ya perpecahan. Ono nomoro walu. Irugi da'a. Da'a ono nomoro walu khö nono Duada Hia ba dunia, töinia adalah La'ia. La'ia. Batas da'a, da'a khö Halawa. Ono nomoro siwa. Nomor siwa. Töinia asli me föna Tohalawa. Tohalawa. Ewa aina iada'a, lamane Halawa. Oh. Jadi töinia me föna Tohalawa. Da'a ono nomoro siwa. Ofeta sa'ae.